དེ་ནས་ཡང་ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་དེ་ནས་རྒན་གཞོན་བར་གསུམ་ལ་འཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་ཡང་དེ་རིང་ངོ་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་ན་ཡིན། དེ་ནས་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་ནི་དེ་ནས་ལུམ་བི་ནི་ནས་ཧ་ལམ་སོ་ནོ་ལི་སུ་པ་ལ། སོ་ནོ་ལི་བོར་ཌར་ཡིན་ནོ། ད་ནེ་པཱལ་དང་འུ་ཅི་རྒྱ་གར་རི། འོ་དེ་སུ་པ་ལ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 28 ཙམ་ཅིག་བྱས། དེ་ནས་སོ་ནོ་ལི་ནས་ཡི་ལོ་གོ་རག་པུར་ཞུ་ཞི་ལོ། དེ་ནས་ཀུ་ཤི་ན་གར་ཡང་ན་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་སུ་པ་ལ་ཧ་ལམ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 150 ཙམ་ཅིག་དྲག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་ད་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་དུ་མཇལ་ན་འདིང་མང་ནི་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་པའི་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་མཛད་པ་སྟོན་ཏེ་སྐུ་ཞིག་བྱས། དེ་ནས་མྱང་འདས་མཆོད་རྟེན་རང་། དེ་ནས་ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་ཨ་ཤོ་ཀི་ལོ་བཞེངས་པ་ན་དྷ་རམ་རཱ་ཇི་ཀ་ས་ཏུ་པ་བི་དེ་ནས་ཤུལ་འཇོག་ག་ན་ འོ་དེ་བྱས། དེ་ནས་ སངས་རྒྱས་པའི་པུར་བཞུ་ས་བྱས་ཞི་ལོ་ཧ་ལམ་བཞི་ཙམ་ཅིག་མཇལ་ན་ཡོད་ག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་ད་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་ནི་དེ་ནས་ཅི་ནུག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་པའི་དེ་ནས་གནས་ཆེན་བརྒྱད་དེ་ཡོད་དེ་ནང་ན་ཡི་ལོ། དེ་ནས་མྱ་ངན་ལས་འདའ་བར་མཛད་པའི་གནས་ཟེར་འོ་དེ་ཡིན་འདུག། དེ་ནས་ཨི་རུ་ད་མྱང་འདས་མཆོད་རྟེན་བཞེངས་པ་ཡིན་ན། དེ་ནས་གནས་འོ་ཡི་བ་དེ་ནས་གནས་གཞན་མ་གི་ནང་བཞིན་འུ་ཅི་རྒྱ་གར་རི་ད་སང་རྡོ་རྗེ་གདན་ནང་བཞིན། དེ་ནས་སྤྱི་ལོ་ 862, 63 ཟེར་ན་ 1862, 63 ཙམ་ལ་དེ་ནས་ཇེ་ནེ་རལ་ད་ཕྱི་རྒྱལ་ལ་ཡིན་ནོ་ན་ཀ་ནིང་གམ་ཟེར་ཡིན་ལོ། དེ་ནས་བཙལ་གྱི་ལོ་སྟོན་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར། ཅི་ལ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཧ་ལམ་ 13वीं सदी ནས་ལོ། लगभग 1876 སུ་པ་ཅག་དེ་ནས་མཆོད་རྟེན་དང་བ་དེ་གི་ཅིག་ཅན་མེད་ད་བྱས་ཀྱི་ལོ། ཨུ་སོ་ཅུ་དོང་དུང་གོ་ཅོག་ས་ཆེན་པོ་ཆགས་ཀྱི་ལོ། ཞིག་ཅི་ལོ། ཡོད་ག་ཡིན་ག་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ཕི་ལ། དེ་ནས་ཇེ་ནེ་རལ་ཀ་ནིང་གམ་བྱས་ཀྱི་ལོ་ཁོང་གི་ཡ་དོ་རྒྱ་ཡི་ལོ་དེ་ནས་འོ་ཡི། ད་ཤོད་བཏང་གི་ལོ་དེ་ནས་སྟོན་ད་ཡིན་ནོ་སི་སི་ཡ། དེ་ནས་ད་ཁ་ཆེ་ཤོས་ལ་དེ་ནས་ད་འོ་ཡི་ནས་འདིང་མང་བཙུགས་སུ་ཡིན་ནུ་བ་མ་ནུ་བ་འོ་དེ་བཙུགས་སུ་ཧ་གོ་བ་སི་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ད་ས་ཆ་བྲུས་ཀྱི་ལོ་ད་དེ་བཞིན་འོ་ཁོང་དུ་ཞུ་ཡ་ནང་བཞིན་ཡོད་ན། འུ་ལུག་ཅི་ལོ་ས་ཆ་མི་ནམ་བུ་དེ་སྤུངས་ཅི་ལོ་དུང་གོ་ཅོག་སེ་ཆགས་དེ་ག་ཟེར་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་བྲུས་ཅི་ལོ་སྟོན། བྲུས་བྲུས་བྲུས་ཅི་ལོ་དེ་ནས་སྤུངས་པའི་སི་པན་རྩིག་པ་གྲུ་བཞི་ཞིག་གི་ནང་ན་དེ་ནས་ཟངས་པའི་བུམ་པ་ཞིག་ཐོབ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ན། དེ་ནས་ཟངས་པའི་བུམ་པའི་སྟེང་རུ་ཟངས་ལེབ་ལེབ་ཞིག་གི་སྟེང་རེ་ག་ཡིན་ག། དེ་ནས་འོ་དེ་ཟངས་ལེབ་ལེབ་སྟེང་རུ་དེ་ནས་སཾ་སྐྲྀ་ཏའི་སྐད་ལ་དེ་ནས་མདོ་སྡེ་མྱང་འདས་ཟེར་ན། མ་ཧཱ་པ་རི་ནིར་བཱ་ན་སུ་ཏྲ་བྲིས་པར་འདུག་ཟེར། དེ་ནས་འོ་དེ་མ་ཧཱ་པ་རི་ནིར་བཱ་ན་སུ་ཏྲ་དེ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་གྲོངས་ཟེར་ན་གསུངས་པ་ཞིག་ཆགས་དེ་ག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་ད་སང་འོ་མི་ཀི་རུང་ཡོད་མཁན་ལྷ་ཁང་དེ་ནི་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་ཚུལ་སྟོན་པ་སྐུ་ཡོད་ས་དེ་ཡིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་འོ་དེའི་རྒྱབ་ན་ཡོད་མཁན་དེ་ནས་མཆོད་རྟེན་འདི་ནི་དེ་ནས་ཅི་ཡིན་འདུག་ཟེར་ན། ད་མྱང་འདས་མཆོད་རྟེན་ཟེར་འོ་མི་དེ་ཡིན་ནོ། བདེ་བར་གཤེགས་པའི་མཆོད་རྟེན་བརྒྱད་ཡོད་དེ་ནང་ན་ཡི་ལོ། མྱང་འདས་མཆོད་རྟེན་ཟེར་འོ་མི་ཡིན་འདུག། འོ་ཡི་ད་མཆོད་རྟེན་མྱང་འདས་མཆོད་རྟེན་ཡོད་སའི་ས་ཆ་རང་དུ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་མྱ་ངན་ལས་འདས་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར། དེ་ནས་གཏིང་ལ་ད་མཆོད་རྟེན་བཞེངས་པ་ཡིན་ནི། དེ་ནས་འོ་མི་གང་པོ་ད་སྔོན་མ་མཆོད་རྟེན་དང་ལྷ་ཁང་དང་འོ་དེ་གྱད་ད་ཞིག་དེ་ག་འདི་ཤུལ་གྱད་ཡིན་ནོ། ད་འུ་ཅི་ནང་པའི་གནས་ག་རུ་འགྲོ་ན་བ་དེ་ནས་འུ་ཚོ་འཁྲུག་པ་མི་ནམ་བུ་དེ་མང་པོ་མཇལ་ན་ཡོད་ག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་འོ་ཡི་ད་མྱང་འདས་མཆོད་རྟེན་འདི་མདུན་ནས་ཡོད་གོ། འོ་ཡི་ལྷ་ཁང་འདི་དེ་ནས་སུས་བཞེངས་པ་ཡིན་པ་ཟེར་ན། དེ་ནས་ 1956 གི་ལོ་ལ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཀྱི་ལོ་ལོ་ 2500 འཁོར་བའི་དུས་ཆེན་ལ་དེ་ནས་དུས་ཆེན་མ་ནས་བཟོ་ཡ་ཡིན་ཏེ། དེ་ནས་འོ་དེ་ཟེར་ན་དེ་ནས་རྒྱ་གར་གཞུང་གི་ལོ་བཞེངས་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར། དེ་ནས་ 1956 གི་ལ་དེ་ནས་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་རང་དེ་ནས་རྒྱལ་བ་པཎ་ཆེན་གཉིས་པོ་འོ་དེ་ཟེར་ན་བོད་མ་ཤོར་ར་ཡོང་ག་མ་པ། དེ་ནས་ཁོ་མ་གཉིས་པོ་བ་དེ་ནས་གནས་སྐོར་ལ་ཨི་རུ་བསྐྱོད་དེ་ཡིན་ནོ་ཟེར། ད་འོ་ཡིན་ནོ་སྐུ་དེ་མང་དེ། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ད་ཨི་ཡིན་ནོ་སངས་རྒྱས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་ཚུལ་སྟོན་པ་འདི་སྐུ་དེ། དེ་ནས་ཨི་སྐུ་ནི་དེ་ནས་ཧ་ལམ་དུས་རབས་ཟེར་ན་ཅི་ཟེར་བ་ད་ 5वीं शताब्दी ཙམ་གྱི་ལ་དེ་ནས་ བཞེངས་པ་འདི་ཡིན་ནོ་ཟེར། ད་འོ་ཡི་སྐུའི་ད་སང་ན་བཟའ་མནབས་པ་སོང་ལ་དེ་ནས་བ་རྒྱ་མཐོང་མཇལ་ན་མེད་ག་ཡིན་ན། དེ་མིན་ནི་ཡི་སྐུའི་སྟེང་རུ་དེ་ནས་འོ་ཐུག་སུ་བྲིས་ཡོད་ག་ཟེར་ན། བཞེངས་པ་བཞེངས་མཁན་དེ་སུ་ཡིན་མིན། དེ་ནས་དུས་རབས་ཙམ་ཞིག་ལ་ཡིན་ན། སེན་ཅུ་རི་ཙམ་ཞིག་ལ་བཞེངས་པ་ཡིན་མིན་འོ་དེ་ལིང་འོ་ཡི་སྐུ་ལ་བྲིས་ཡོད་ག་ཟེར་ན། དེ་ནས་བཞེངས་མཁན་དེ་དེ་ནས་སུ་ཡིན་པ་ཟེར་ན། དེ་ནས་བཙུན་པ་ཧ་རི་བྷ་དར་ཟེར་གྱི་འདུག་བཙུན་པ་ཧ་རི་བྷ་དར་ཟེར་ཡི་ལོ་བཞེངས་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར། ད་བ་གི་ད་ཡི་རུ་ནམ་ཡོང་ན་བ་ད་མཇལ་ན་ཡོད་ན་མེད་ན་འདི་མང་ཅོག་སེ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། སྔོན་མ་དེ་ནས་སྐུ་ཡི་བ་དེ་ནས་མྱང་འདས་མཆོད་རྟེན་འདི་ནང་ན་བཞག་ཞིག་ལོ་ཕུལ་བ་ཡིན་ག་གསུང་ཅོག་སེ། ད་ཡི་དེ་ཕྱི་སྐོར་དེ་ཡིན་ནོ། ད་ད་སང་སྐུ་ཡོད་སའི་ལྷ་ཁང་བྱས། དེ་ནས་མྱང་འདས་མཆོད་རྟེན་འདི་ཕྱི་སྐོར་དེ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་ད་སང་འོ་ཡི་མཆོད་རྟེན་འདི་ཞིག་ཤུལ་ཡོད་ག་དེ་ནི་དེ་ནས་འོ་དེ་ཡིན་ནོ། ད་ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་དེ་བཞེངས་པ། ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་ཡི་ལོ། དེ་ནས་དྷ་རམ་རཱ་ཇི་ཀ་ས་ཏུབ་ཟེར་ན། ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོའི་མཆོད་རྟེན་ཟེར། ད་འུ་ཅི་ནང་པའི་གནས་ག་རུ་འགྲོ་ན་བ། དེ་ནས་འོ་ཡི་གྲུབ་པ་མཆོད་རྟེན་ཆེན་མོ་རེ་རེ་བཞེངས་པ་ཡིན་གྱི་འདུག་ན། ད་ཝ་ར་ཎ་སི་རང་འདུག་དེ་ནས་འོ་ཡི་མཆོད་རྟེན་དེ་ནང་དུ་དེ་ནས་གཟུངས་འཇུག་ཕུལ་གྱི་ལོ། སངས་རྒྱས་པའི་རིང་བསྲེལ་གཟུངས་འཇུག་ལ་ཕུལ་གྱི་ལོ། དེ་ནས་མཆོད་རྟེན་བཞེངས་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར། དེ་ནས་ད་གཡས་གཡོན་རྒྱ་ལ་དེ་ནས་ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་དེ་བཞེངས་པ་དེ་ནས། ཨ་ཤོ་ཀ་སི་ཏམ་ཅིག་ཡོད་དགོས་ཤིང་ཅོག་སེ་ཡོད་ག་ཟེར་ན། ཡིན་ན་ཡང་ད་ད་སང་ཡི་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་དུ་དེ་ནས་ཨ་ཤོ་ཀ་སི་ཏམ་དེ་མཇལ་ན་མེད་ག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་ས་ཆ་ཁོ་རང་མི་ནམ་པ་དེ་རྒྱ་ཆེན་མོ་བྱས། དེ་ནས་མི་ནམ་པ་དེ་གར་ཌེན་བདེ་མོ་བཟོས་ཡོད་ལོ། གཙང་མ་རང་མི་ནམ་པ་དེ་བདེ་མོ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། ད་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་དེ་ཡུ་པི་ནང་དུ་ཡིན་ནོ། ད་ཡི་ནའི་ལོ་ཙི་ཙི་ཞིག་ཡང་ལི་མི་ད་སང་མྱང་འདས་མཆོད་རྟེན་ཡོད་ས་ནའི་ལོ། དེ་ནས་ར་མ་བར་སི་ཏུ་པ་ཟེར་བས་ན་ད་སང་ད་སངས་རྒྱས་པའི་སྤུར་འདི་མང་བཞུགས་སའི་མཆོད་རྟེན་དེ་ལ། འོ་དེ་ཚུ་པ་ལ་ཡང་ཙི་ཙི་ཞིག་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 2 ཙམ་ཅིག་འགྲོ་དགོས་ར་ཡིན་ན་རིག་ཤ་ལ་ཞོན་ཅིག་འོ་ཡིན་ནོ་ད་ར་མ་བར་སི་ཏུ་པ་ཟེར་ན། ད་ཡི་ལ་ར་མ་བར་སི་ཏུ་པ་ཟེར་ཤེས་དེ་ཅི་ཡིན་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ར་མ་བར་ཟེར་ཡི་ཉེ་མོ་ཅིག་ན་ཇིལ་ཅིག་ཡོད་ག་ཟེར་ན། ཇིལ་ཟེར་ན་ད་མཚོ་ཅོག་སེ་ཅིག་ཡོད་ག་ཡིན་ག་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་མཚོ་ཡི་མིང་ཡིན་ནོ་ཟེར། དེ་ནས་འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནས་ར་མ་བར་སི་ཏུ་པ་ཟེར། ད་འདི་མ་ནི་ཅི་ཡིན་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་པའི་སྤུར་བཞུགས་ས། ས་ཆ་འདི་མ་འདི་འོ་ཡི་ཆ་དེ་ག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། ཡི་ས་རྒྱ་དེ་ད་དེ་བཞིན་ས་རྒྱ་སང་ཙི་ཙི་ཞིག་རྒྱ་ཆུང་ང་བྱས་ཀྱི་ལོ་འདུག་ད་ཡང་ཡི་བ་ཁོ་རང་གཡས་གཡོན་རྒྱ་མི་ནམ་པ་དེ་གཙང་མ་རང་བདེ་མོ་བཟོས་ཀྱི་ལོ། དེ་ནས་ནས་མ་བཙུགས་ཀྱི་ལོ། དེ་ནས་ལས་པའི་ཁ་འདའ་མི་ནམ་འདུག། ད་དགུན་ཁ་ནམ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ཡི་ལུང་པ་ཡོད་རུ་ཚ་པ་སུ་འཇུ་མི་ཡོང་བ་སང་ལ་དེ་ནས། གནས་མཇལ་ལ་ན། ད་འཛམ་བུ་གླིང་ཕྱོགས་ག་ས་གང་ནས་ཡོང་ང་ཟེར། ཕྱོགས་ལིང་ནས་ཡོང་། ད་འུ་ཅི་ནང་པའི་གནས་མང་ཆེ་བ་དེ་ནས་ད་ Archaeological Department གི་ནེམ་པ་ཡིན་ག་ན། འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནས་གཡས་གཡོན་གྱི་གཙང་མ་རང་བདེ་མོ་རང་དེ་ནས་ལས་པའི་ཁ་འདའ་དེ་ནས་སིལ་སྦྱིན་བཏང་ས་རང་འོ་དེ་རྒྱ་མི་ནམ་པ་དེ་གཙང་མ་བདེ་མོ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། སྔོན་མ་ངོ་ཅག་ལན་ཅིག་ཅིག་ཡོང་ཟེར་ན་དེ་ནས་འུ་ཚུགས་མི་འདུག་ནས་མ་རོ་དེ་དིང་སུ་མཐོང་ན་མི་འདུག་ན་དེ་ནས་ཡི་ནའི་ནང་ལ་དེ་ནས་འོ་ཟེར་གྱི་བཙུགས་ཡོང་ཡོང་ཐ་ཅོག་སེ་འདུག་ན། དེ་ནས་ད་སང་གེཊ་དོ་རུ་དེ་ནས་སྲུང་མཁན་ཅིག་ཡི་ལོ་དེ་ནས་བ་གི་མིང་བྲིས་ཀྱི་ལོ། མིང་བྲིས་ཀྱི་ལོ་དེ་ནས་རི་ཀོཌ་བོར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་འཇུ་ལེ།